Ino betan wasa iní. Joni benatianronki iká iki Ino betan wasa yoyo ibekoni. Wasaronki iká iki Inon noxa. Jatianronki aká iki Inon jawen noxa piti yokákin. Eara pikasbiresai, noxa. Ea pimawe. Min ea pimayamaketianra, en miabi piai, akin aká iki. Jaskáakin jawen epan aká wasashoko raté ratébiresa iki. Ratéxon, ishton ishtonbires piti yoá axona iki. Moara kobinai, ishtonpari tantiwe epa, akin aká iki. Jatian Ino ishtonshoko tantiti shinanax rakata iki. Rakataxbi oxakaina iki. Jatian wasan jawen epa oxaketian piti keyonaana iki. Piti keyoxon kentikan makan bochoaxon bochiki panina iki. Jaskáaxon bochiki peyakaxon jawen epa jishtenai manamanaa iki. Iiti Ino jishtena iki. Jishtenxon jawen noxa kenaa iki. Jaweranoki mia jabata, noxa? akin aká iki. Jaskáa bochikixon jawen noxan kewina iki. Min pitira mia jishtenamapari iketian, bochiki en mia paninxonke, wetsa Ino epan joxon mia keyonaanaketian. Jomenwe, namanxon kentí bii, chikoranake, namira icha iki. Jatian jaskáa Inon ikon shinanna iki. Ishton joxon bochikiax kentí paketaitian yatankin kenea iki. Kenea joxon, makaman Ino xeta keyonaana iki. Jaskáa Inon piti shinanyamaa iki, pikasi iwanxonbi. Nato imaa riki Aristides Mori Macedonin wishaa kayaria joni. Ramara matonki aká ninkákin ixon onanti kopí, nato yokábo en mato akai. Jaskarabo ninkatax noa shinanmeeti kopí. Wasaki Inon jawe aká iki? Jaweki Inon jawen noxa yokata iki? Jaweki wasan kentikan bochoa iki? Makamanki Ino jawe keyonaana iki?